Goden Dag, leve Frünnen von de plattdüütsche Spraak. Hüüt heff ik ji mal 'ne Geschicht mitbröcht, ok ut de School un ok wedder mit den Köster Klickermann, aver dit geiht nu ganz anners los. De Geschicht heit De Schaulpatron. De gnädig Herr up Groot Klamon wier för sien Dörp ok Schaulpatron un wier kein Fründ von niege Moden. Un keem dat up de School to spreken un wull sik dor wen twischensteken, denn harr he meistens keen Goden. De Herr Baron, de schickt 'nen Baden un lett den Köster to sik laden. Un disse kümmt, un Herr Baron, de spreekt mit em as Schaulpatron. Es kommt, mein lieber Klickermann, heute in der Schule darauf an, dem jungen Volk vor allen Dingen viel Katechismus beizubringen. Der Katechismus ist ein Buch, das liest man lange nicht genug. Da lernen sie zur rechten Zeit Gehorsam gegen Obrigkeit und hören, dass es hier im Leben muss Herrn und Tagelöhner geben. Wer dies zu Herzen sich genommen, der wird auch in den Himmel kommen. Das andre aber, Klickermann, was man so schwer begreifen kann, wo unsereins selbst Prügel kriegte, Geografie und Weltgeschichte, ist Blech. Mein lieber Klickermann, das streichen wir im Stundenplan. Wir müssen immer darauf sehen, die Jungs sollen mal zu Hofe gehen und kriegen später ein Gespann. Und darum, mein lieber, mein ich, Klickermann, Geografie und Weltgeschicht, für diesen Mumpitz bin ich nicht. Da machen Sie man Striche drüber. Wie denken Sie sich das, mein Lieber? Ja, seggt de Ool, das leucht mich ein. Das wird mich auch ganz passlich sein, denn Geografie und Weltgeschicht, das mocht ich selbst mein Leben nicht. Da frag ich all mein Tags nicht nach. Doch Katechismus ist mein Fach. In groben und in fienen Fragen, da bin ich hellisch in beschlagen. Un nu füng Köster Klickermann von vörn mit sien Katechismus an un reems de Göörn nu so veel in, as de Pastur nich beter künn. Eins goden Daags kümmt to Klamon de Schoolraat an to Revision un warrt de Groot-Klamoner Göörn ganz eklig nu de Lex verhöörn. Doch allens geiht goot. In schreven Schrift un wat he ehr to lesen gifft un denn noch to in Religion künn ehr de Schoolraat gor nix doon. Nu fröggt he ok nah Geografie. Je ja, je ja, dor sitten wi. Ob Düütschland, ob Amerika, de Jungs, de seden nix von na, he künn se all de Reeg na fragen, as wier dat Kalf in't Oog nu slagen. Ei, ei, mein lieber Klickermann, dass keiner Antwort geben kann, da muss ich auf den Grund mal gehen. Ich möchte mal den Globus sehen. Wo ist der, lieber Klickermann? De Ool, de kickt em dömlich an. 'n Globus?, fröggt he tögerig. Herr Schulrat, solchen hätt ich nicht. Wir sind, wenn ich dies durchgenommen, aus Mekelborg nicht rausgekommen. Oh, seggt de Raat, was muss ich hören? Wie kann man ohne Globus lehren? Der Globus ist das Fundament. Wenn jemand nicht den Globus kennt, dann kennt er auch das andere nicht. Ich mach es dem Patron zur Pflicht, seh ich das nächste Mal hier rein, dann soll mir hier ein Globus sein. Un so wier 't denn mit Geografie un mit de Revision vörbi. Na, Herr Baron, de kickt nich slecht, as dit de Köster em nu seggt. Kreuzbombenhimmeldonnerwetter, dies wird ja wirklich immer netter. Was fällt denn diesem Schulrat ein? Der scheint mir liberal zu sein. Kommt her, die Leute aufzuhissen, wenn die auch nichts vom Globus wissen. Und Klickermann, Sie sollen sehen, der Kerl wird uns 'ne Nase drehen. Nun wird er zur Regierung laufen. Wie kommt's? Ich muss 'nen Globus kaufen. Un würklich müsst 'n Globus sien. As Herr Baron mal in Schwerin, warrt he na Ludwig Davids gahn, dor seeg he mal so Dinger stahn, un warrt em na 'nen Globus fragen. Der Schulrat war in diesen Tagen bei mir da draußen auf dem Lande. Natürlich wusste nichts die Bande. Nun sollen die Tagelöhnerknaben, was sagen Sie, 'nen Globus haben. Es ist ja wirklich unerhört. So lange wird dran rumgelehrt, bis sie zuletzt von all den Grappen, von all dem Blödsinn überschnappen. Was wird so'n altes Ding denn kosten? Na, David wies 'nen ganzen Posten. Der kost 10 Mark. Doch der ist besser. Da sind die Länder und Gewässer verschiedenfarbig koloriert und alle Staaten aufgeführt. Hier, von Amerika die Staaten, ich möchte wohl zu diesem raten. Uns Herr Baron, de kickt em an un schürrt den Kopp. Mein lieber Mann, es handelt sich um Groß Klamon und ich bin da der Schulpatron. Sie aber offerieren da den Globus von Amerika? Amerika, was soll das nützen, wo wir doch hier in Mecklenburg sitzen? Da muss ich doch für meine Knaben den mecklenburgischen Globus haben. Ja, un de is irgendwann mal buut worrn von ene Firma in Leipzig, den mecklenburgischen Globus. Bit to'n nächsten Mal. Tschüss, mien Leven.